خودا گەورا و مهرەبان. تەماشاکەرەیل عەزیز کەناڵ ئاسمانی ئشراق، خوەشحاڵم یەکجاتر وەلدان یەکەو بگریمن تا وە باسەگەمان ئدامە بەیمن. باسی کورد فەیلی لە گشت باوەتێگەو، کورد فەیلی وجودیان، شارەیلیان، کار و کاسبیان، وەضع سیاسیان، دەوریان لە ناو ئەی مجتمعە چە دەوری داشتن و ئیسەی چە دەوری دیرن. ئاخر حەلەقە باس ئەوە کردیم، باس مەسفەلوەند کردیمن لە خانەقین. مەسفەلوەند لە خانەقین، یعنی توێنیم، یعنی حساوی بکەیمن، یەکێگە لە گەورەترین و مهمترین چشت اقتصادیگ، یعنی مشروع اقتصادی گەورەیگ لە ئەی منطقە، لە جنوب کوردستان گشتی. یعنی ما ئەو وەختێگ مەسفەگە کریا لە ساڵ 29، یعنی هیچ، حتی لە بەغدا هیچ مەسفەیگ نەبی، لە شوون تر نەبی، معامل نەبی. یعنی وڵاتەگە فرە دویا کەفتیوگ. خودا، یعنی زانین ئیوە دەولە عثمانی 500 ساڵ ها خوینمان مژی. هیچ چیشتێ رامان نەکرد. دەولە عثمانی هیچ را عراق نەکرد. نە را کوردی، نە را عەرەبی، نانێ. و یەک هەنێگیش نەیشتنەسێ جیاوە، یەک ئەثەر جوانێگ، یا بیشی سێ ئای چی دەڕا ئەوروپا، چی دەڕا شوونێگ، تەماشاکە یە قەسرەیلە هەن ئیمپەڕاتۆرەگانیانە، هەن مەلکەگانیانە، هەن بنایاتیانە، جن شوون جامعیانە، ناو زاناگان، فەیلسوفەگانە و چیشتەیلی خاسە دویا ئەوەگ ریسانس بی لە ئەوروپا، یعنی ثەورە سناعیە بیوەن بی. فە ئیمە وە داخەوە دەولە عثمانیە لە لامان دەرچگن، وان وە پای پەتی، ئیمەش وە پای پەتی. هیچ نە، یعنی نهائیەن هیچ حەزارێگ ئەڕامان نەیشتنە جیەو. فە شەریکا نەفتە هاتن، یەک نەفتەگە فێر کردن دینەوە لە نەفتخانە. فە وە لیا مەسفەگەیش کریا. فە ئێ مەسفە کریا، را خاتر عراق گشتی بی. یعنی ئەم ڕادان وە شکڵ ڕادان وتم، دانە عراق گشتی. یعنی لە موسڵ بگرێ تا بەسرە بگرێ تا هەن بگرێ گشتی نەفتیان و منتجات نەفتیان گشتی لە خانەقینەوە بیە. و دواخریش خەت قەتاری کریا. خەت قەتارەگەیش مهم بی، یعنی قەتارێ کریا را خانە، لە بەغداد تا خانەقین و لە جەلەولا و لا دریا را کەرکووک چگ و یەیشە کریا. یعنی خانەقین بیا منطقەیەک ڕاسی مهم بی. تا حدێک مەلک فەیسەڵی یەکم لەورە قەسری بنایە کرد. ویسا ئەگەر ئەتەرێ ماگە یان نەمایە، نیەزانم، بەس قەسرەگە ها لە عالیاوە. ئاوای عالیاوە، ئیسە شوون عالیاوەسە لەورە لە ئاوایەگە لە ئیمام عەباس، ماڵ قەڵای وتنە پێ قەڵای مەلک، ئەو قەسر مەلک لەورە بی. وەختێ مەلک فەیسەڵ بتواسە ڕا ئێران بچیاگ، ڕا شونێ بچیاگ هات لێرە، لە بەغدا و چێد ئەڕا خانەقین وە قەتارە و لەورە و چێ ڕا ئێران یا چێ ڕا هەن خواندی ئەوە شونیان بی. حتا یعنی قسمی لەورە زەوزاریش داشتن. ماڵ مەلک فەیسەڵی یەکم و مەلک، مەلکیە گشتی وە شکڵێک لەورە باخ داشتن، هەن داشتن، یان ممتلکاتیان لە خانەقین بی. وە شکڵی شەرادان وتم، وتم زەو خانەقین هەر لە عالیاوە تا جەلەولا، وشن یعنی پڕ بەرەکەتترین زەوە لە عالەم گشتی. گشتی چیشتێ تێ کاڵیەک. تۆ باخ توایت باخەتێ کاڵیە، زراعەت توایت زراعەتی کاڵی. فە مەسفەگە بیا یەک چیشتێک، یعنی مهمێ را منطقەگە و منطقەگەیش بردەو بان. یعنی مردم وەختی کار کەن لە مەسفە ڕاتب بردن و هەن بردن، دواخریش ماڵەتی بی، ماڵەگانیان ماڵەیل گشتی مرەتەب بی، ئاو، کارەبا، نەفت، گشتی داشتن و مەدرەسە لە تێ کریا. ئەو وەختەک مەدرەسە لە ناو مەسفە کریا، باوەڕ بکە لە خانەقین یمکن یەک لە عالیاوە مەدرەسەی بی، یەکەم مەدرەسە لە خانەقین بنیان کریا لە عالیاوە بی و مەدرەسە تر لە ناو بازار بی، یە دو مەدرەسە، سێ مەدرەسە لە خانەقین بی. فە، یعنی ئەوانیش وەختی کردنێش منطقەیە، یعنی منطقەی مەسفە ماڵەگان و نەگان، یعنی ئینگلیزیان خوان بەفام بین، طبعا، یعنی مجتمعەگەیش، یعنی دەراسەی مجتمعیش کردون، یعنی زانستین مجتمعەگە چە توای، چە نیەتوای. یعنی لەو منطقە وەختی مەدرەسەی بی، و مەلایش بی. خودا ڕەحمەتی بکە، ملا قاسم خوەی مەلا بی لە منطقەگە دەرس مناڵێ دا، ئەوەگە هاتن لە ئاوای لە هەن وانیش قسمێک هەر لە لای ملا قاسم دەرس خوەنین وەن بی. یعنی گشتی چیشتێ تێ بی لە منطقەگە. حتی مەکویەتی بی. حتی خودا ڕەحمەتێک من ڕادان ویشم ئەی چیشتێلە تاگەر ئەڕای نەوەل تازەمانە. یعنی منیش دەرچیم لە خانەقین مناڵ بیم، لکن ها فکرم و ها هەنم، یعنی ها ناو خوینم. من حتی هەن ئوتیچی بی. ئوتیچیەکی بی قاسم دوو بی، خودا ڕەحمەتی بکە، یعنی لا نبی. فە، یعنی منطقە ماڵەگانی سی چوار شکل ماڵ بی، ماڵ بی دو غرفە، سی غرفە، ماڵ ناموەظەفان گەوراتر بی، حدیقە داشت. سیارە بی هاوردیان و بردیانە ڕا شار، یعنی منطقەی بی، یعنی ڕاستی متطور بی. چشتی تریش توام بیشم، باس خەڵک خانەقین بکەم، نەگەیان من خۆم خەڵک خانەقینم، نە، خۆ خانەقین جزێگە لە وڵاتە و بەدرەیش دیریمن، مەنەلی دیریمن، نەفتخانە دیریمن، زرباطیە دیریمن، لاکن ئێرە وە واستەی مەسفەگە و، یعنی دەرچەیان و مەردم خانەقین، یعنی فرە زیرەکن. سەراحە ئیسە تەماشا کەم، یە جیل ئەوەڵمانە، یعنی باوگەیلمان و باپیرەیلمان، یعنی باوگ مە مەتەلەن باپیرە، یعنی لە ئەی جیل تازە گشتیان سی چوار زوان زانستن، ئنگلیزی زانستن، فارسی زانستن، عەرەبی زانستن، تورکی زانستن، کوردی زوانەی خۆیان بی. یا هەر کەمیان بگرتە هندی زانستن، قسمێکیان پۆلۆنیش و کارە بوین. مەیە پۆلۆنی وەل جێش پۆلۆنی وەختی لە عێراق بی چوین وەلیان کار کردن، شەباب بوین و هن بوین وەلیان کار کردن، زوانەگان و کارە بوین. فە دەرچەیان فرە زیرەکنیش. دوێمەن کارێلیگیش کردن، یعنی ئەی زەمانە ئەو کارێلە هن تواگ، یعنی یەکێ تواگ مەتەلەن کولیە خلاص کردوگ، دراسات داشتوگ، هن داشتوگ، فەلەلیان بی ئەو قەرە زیرەک بین، یعنی دراسەی ابتدائیە بەسیطی داشت چیە ناو کاریگە و بیا، یعنی بیا خەبیر، یعنی ڕاسی، یعنی مە دیریم ئایمەلی ئیسە ناویان ها لە فکرم قسمێکیان، ئێمە مناڵ بیمن، مەتەن یەکێ چ قوربانی غافل، خدا ڕەحمەتی بکە. یا لەورە لە حسابات کار کرد و خوان گشتی بینە محاسب و بینان و لە آخرە و حتی لە آخریش وەختی پیریش بی کلیە خلاص کرد. یعنی بەس وەرجەوەی شا خۆی چێ ناو کارەگە و کار زوزی و کارە بین. ئەو جەمیل یاسین، عەبدولحسێن خدا ڕەحمەتی بکە، ڕەئوف شێر محەممەد خدا ڕەحمەتیان بکە. یعنی بعد ناوەی لە ڕادە نووشم یانەگە، یعنی یەکێک بی محەممەد عەلی مراد وەخۆ عەبقەری بی، ئەبو ئەرستۆ عەبقەری بی، حتی ئەمریکیان عەجایبیانە پێ هات، ئێ قابلیە داشت، یعنی ئێ شخصە. فە ئێ منطقە، یعنی دەرچی ئەنە ئیمە کورد خۆمان، ڕاستی کورد زیرەکە. زیرەکە بخەرێ بان ئەی کار و کارە بوو. یعنی سێ زەمانە ئەی هەنە هاتێ، چشتێ تازە هاتگە و مردم خەڵەتانەگە، ئێ کۆمپیوتەر و ئێ لۆ کۆمپیوتەر خۆی مهمە. بەس ئێ مۆبایلە یاگەر چشتێ ترە سێ نیان کردێ، ئێ شەبابێلمانە ئەن کردێ، خەری کردێ، وەرە خۆیان گشتی زیرەکە. ئەو جیل ئەوەڵمانە گشتی بوون بیان مەسفە بین، کیمیان کولیە خوێنیون. بەس خەبیرە ئەمریکیەلە، ئنگلیزیەلەگە لە وڵاتە بین، هاتوین و وانە کارەیان کردن، یان گشتی کارە گرتنە دەس و خۆیان کارەیان گرتنە. بجی لە یا ئیمە شانە لە ئەوە هەن وڵات فەیلی، یعنی هەن دیریمن ئیمە، یعنی هەن اجتماعیان، یعنی بنیان اجتماعیان لە چەو دەسە پێکێ؟ لە خێزانەوە، عائلە. عائلەسە، دویاخر عەشیرەسە، ئاوایە، عەشیرەسە، قەبیلەسە، یانە تقریبا ئیمە گشتی مشترەکی ملەتی. یعنی بچیدە هەر کام لا ئەی چشتە نظامە هەسە. یعنی ئەگەر لە بەدرە بگریدێ، تاگەر لە کووت بگریدێ، عەلی غەربی بیا، عەلی شەرقی بیا، یا شێخ سەعید بیا، ئێ مەناتقە کوردنشین لەتی بیا، تقریبا نەفسە هەن داشتنە. عائلە بیا، دویاخر عائلان مجموعەگەریان ئاوای بینە ئەو زەمانە، دویاخر بینەسە شار. فە یانە چشتێ لە ڕەوابط ها بێنیان، بێن عائلەگان، یعنی نظامیان باوگ و باپیر و لە ماڵەگە و یعنی احترام عائلەسە و ژن و ژن خوازینە و دیانەسە و ئێ کارە تقریبا مشترەکە لە بێن گشتی. و لە ئەرانیش لەو ئاوایە لە دریبن ئایمان، یعنی مردمە کار کردن، فیشتر کاریان لە زراعە بی. یعنی ئەو وەختێکی من مەتەنشی مەسفە بی لە خانەقین، مەسفە لە بەدرە نەوی، یا لە جەسان. ئەوە بی مردم کار کردن، زراعە بی، فەلاحی کردن، لە ڕاخۆیان کارەیان کردن، حاصلەکەی خواردن کردن. یا حیوانات کردن، پەروەردەی حیوانات حمایەت کردن. ئەوەیشە هەم لە شیری، پەنیری، ئەنێ و لەلی بردن، زیاوی فروشتن، یعنی لە حاصلەکەیان فروشتن و عیشەتە پی کردن، ئەوە گە تواستن لە بازار سەننە هاوردنێ. فە یانە لە ئاوای، لە مەناتقە، یعنی مجموعە بی، یعنی کارەگانیان. مەثلا یەکێ بی، بیشیمن، هە لە ماڵ کوێخاگە کار کردن. ئەوە، یعنی لە ماڵیان دائما کوێخا دیواخان داشت و مردم لە ماڵی بین، میوانی هات و مردم هاتن و چگن، فە خزمەت تواستن، یان خزمەتکار تواستن بکەن، فە یانە چە کردن، مجموعە بی هاتن ئەڕا خوان بن، عیشەتیان لە بان کوێخاگە بی، لە بان شێخەگە بی، عیشەت کردن و کار خوان، نان خواردن و خزمەت مردم کردن، مجموعە لیانە بی. مجموعە تر بی، مەثلا گاوانی کردن. گاوان ئەوە بی گاو، مانگاو چشت بردە ڕا لەوەڕ، لە شوەکی بردیان تا ئێوارە هاوردیانەوە. شوانیش بی، شوان کاوەڕ و بزن و ئەی شتێرە، شوان کاوان کاری جیا بی و گاوانی جیا بی. بەس تەبعەن شوان و گاوان فرە حاڵیان ضعیف بی، یانی خودان مساعدەیان کرد ئەو وەختە بیدی لێواهن بی، یانی ئیشەت کردن، یانی فرە ئیشەتەیان زەحمەت بی. ئەوەگیش مەسەلەن شوانەگە، یانی چەنێ، خۆ ملیۆنی نانە پێ، گشتی گران مای ماڵێک نیم دینار، دیناری، ڕبع دیناری، بزان چەنێ ئەو وەختە دانە پێ. شوانەگەیش خوێ وەختی چێگ نان بردە ڕا لەوەڕ، خەریک خوێ کرد، ئەنێ کڵاش چنی، چشتێ کرد ڕا خوێ، وەیشە وەردەسە و مەسەلەن عیشەتێ کردن. و خاون ماڵیان یعنی دیگە ڕایسەن، جار بی مەسەلەن شەوێگە ڕایسەنن. هەرکەمان خوێ بی خاون پەس و پاڵاتە، یعنی خوانیش فەقیر بین. بەس ئەوەگەیش داشت یا چشتێ، یعنی محتاج بین بساعدێ کردن، ئەنێ کردن. یانە بین. بڕێگیان ئەوە بی فەلاحی کردن حاصل، یعنی حاصل چە زمسانی، چە ئەوە خەلە کردن، ئەوە گەنم و جوێ کاڵی، ئەوە گش سەونزی و چشت بی، بردێن ڕا بازارن بی. لەکن بەشی لە ئاوایەلێگە ئایمەگانیان لە ناو بازار کار کردن. ئەو ئاوایەلێگ نزیک بین لە ناو شارە و فیشتر لە لیان بی، چین ڕا خوان، چین لە ناو بازار. چین و کارە مەسلحەت بین، یعنی لیان بی مەسەلەن بیشیم نەجاری وکارە بی، عاملی کرد لە ناو نەجاری، شاب بی، بناڵ بی، جارێ وکارە بی، دوا خوێ بیان نەجار. یا بیا مسنگەر، یعنی ئەوسا بێن بەدن فلانە کەس مسنگەر لە خانەقین. یعنی یا لە ناو شارەگانی تر، یعنی شار محتاج بی. ئەی شارێک لە شارەیل کوردستان، ئەو شارەیل عێراق، ئەو شارەیل ئێران، ئەی چشتێ لە لێتی بی. یعنی بی مەسەلەن بەزاز بی، قۆماش فروش، بی نەجار بی، بی ئاسنگەر بی، حەداد بی، بی سەونزی فروش بی، بازار، یعنی هەم شارەگە. یعنی هە کارێ لە هەبی، و یعنی زیاتر لە ئاوای نیشتینە لە نزیک شارێ لەگە بین، چێنێ کارێ لە کردن. یعنی ئەو وەختە مەسەلەن بیشیم 3، 4 کیلومتر دور بی شارەگە لە ئاوایەگە. یعنی چی ئیسە دیە، ئیسە مەسەلەن یەکێ حالە کفاح. ئەگەر کارەگەی لە بیشیم لە دۆرە بی مشکلە نییە. سیارە بێگە ڕا دۆرە. لەکن ئەو وەختە سیارە نەوە چە بچوو، یان وە پا زەحمەتە. و حیوانات زەحمەتە. حتا کرێکارەگانە، عمالەگانە لە مەسفە کار کردن، گشتیانی نزیک و ناگە بین. نزیک و ئاوایەگانیانیش حتا وانە ماڵ حکوومەتی نیاشتن، ئاوای داشتن، لە ماڵەگانە لە ئاوای بی، هەم نزیک بین لە مەسفەگە، یعنی هاتن و چگەن ئاسان بی. یعنی چە لە بان میل بین، چە لە کارز بین، چە لە ئەرکوازی بین، مەڵکشای بین، دەروەنجق بین. ئێ مەناتقە نزیکە وە دۆر مەسفەگە و یعنی ئاسان بی، چە لیان پاسکڵ داشتن، چە لیان سیارەی شەریکە خوێ هاوردیان و بردیان. بەس مەتە وەک بیشیمن لە ئاوای سێنبەک بی، یا لە ئاوایل دورە. یعنی زەحمەت بی ڕایان بان و بچن. لە حیاتن، یعنی ئاوای مەدن دیریمن، یعنی ژن و ژن خوازین. یەیشە ئینشاءاللە دوای وەچانێگە و خوێن ئینشاءاللە تێمە ڕادان دامەوە باسەکە دی. دوبارە هاتیم بەردان، وەختدانەوە خێر. ئیمە باس ئاوای کردیم، باس شارەگان کردیمن. طبعا ئیمە وەخت وشیم ئاوای لە خانەقین، یعنی تقریبا ئەو ئاوایشە منەلی عینی چشتە. بەدرە عینی چشتە. ئەی ئاوایلمانە، یعنی شارەیلمانە، شار بەدرە. ئیمە زانیم شار فەیلی و کورد فەیلی لە عێراق، خانەقینە، بەدرەسە، منەلیە، جەسانە، عەلی غەربی حالەتی کورد، شێخ سەعەدە، حەی حالەتی کورد. یعنی ئیمە کوردە حالە فرە شون لە عێراق، یعنی تقریبا لە شارێک نییە کوردە تێ نەوە، لەکن وە نسبەت یەشێ بشیم خۆمانیمە فەرق دەرێک، یعنی ئەو قەرە بێتە بشیم حالە بەدرە یا نسبیان ئیسە وەرە وەنا تەغی ئاڵشت بی، یعنی ئیسە بەدرە یە وەختی ڕمیا گشتی ون بی، مردم گشتی سەر هەڵگرتن چنە ڕا کووت، چنە ڕا عەزیزیە، چنە ڕا شارەیل تر بەشەو بین. لەکن دویا لە ناوچەگە ڕژیم گشتی هاتنەوە. فا ئیسە باس کەیمن مەسەلەن ژن و ژن خوازی. یعنی بەرنامەی منە، خۆیان یعنی توان بکەیمە یە چشتێگە ڕا، یعنی چی مەزدەرێگە ڕا ئەوانە توان دراسات لە بانێ بکەن، توان زیاتر لێ مەوضوع بفامنەوە. یا ڕا وەگە توانیش دکرەیاتیان بایگەوە، ئیمە گەوراگان، ئیمە دکرەیاتی دیریمن، یعنی وەرژە 50 ساڵ، وەرژە 60 ساڵ، حیات چوی بیە. نەن جیل تازە نیەزانن، سەراحەی جیل لەگە ئیسا حالە، شەبابەێل تازەمان یاگەرنمان نیەزانن وەزعە. ئیمە ئەڕایان خەیمنە وەر چەو بزانن ئیمە و باوگەێلمان و باپیرەێلمان چوی کار کردن و چوی ئێ وڵاتە. ژن و ژنخوازین ئەو زەمانە یانێ فەرق درێ وەل ئیسەیە تەقریبەن، وەلەو فەرقەگەی یانێ کەمە. ئەوسا مەسەلەن یەکێک تواست ژن بخوازێک، ئەکید ئەگەر یانێ ئاوایەک بینن، ئاوایەگە دێتێ خستوە وەر چەوێ یا دویگێ یا ئاموزای بی یا طبعا زیاتر کوردەگە یانێ ئەهڵ ئاوای نیشین، عەشایر نیشین، زیاتر وەرەو قەومەگە چن. قەومیش دەرەجاتە، یانێ ئەوەڵ چ چۆرە ئاموزاگەی یا میمزاس یا خاڵوزاس یا ئەگەر یانێ جا کەمە کەمە دوورەو کەفێ. فە ئەگەر ئاموزا و میمزا و یانە خوان، ئەگەر اتفاق کردن یە خودی ئاسانە. لەکن ئەگەر یەکی تر بوو، مەسەلەن چوو دوونیگێ یا هە لە ئاوای تر یا هە لە شوونی تر یا هە لە شینی تر، فە دوونیگێ ئەگەر دڵیان چێ و یەکترەکی دوێتە ڕازی بی، کوڕە ڕازی بی، ببین. فە ئەوەڵ چشت ژنخوازی، ئەوەڵ یەکە کوڕە مەسەلەن دوێتی دڵێ گرێ، یەکێ کی کلکە داڵگی، بیمگی یانە خاڵوژنێ یانە چنە مەموژن یانە چنە داوای دوێتە دوونێ، ئەوەڵ دوێتە دوونن وەرنەکەن یانە ئەوەڵ وەجبە یانە چنە مفاوەزات، کارەگە خلاص وێنان جا پیاگەلێ چن، ئەجا شیروای بڕیەگەون، بڕیەگە و اتفاق کەن لەبان مەبلەغێک. ئەوسا ئاسان بوو، یانە ئەوسا ژن و ژنخوازینە فرە ئاسان بوو، چی ئێسە نییە. ئێسە لازمە 15 ملیۆن لە مقدمە و 15 ملیۆن مؤخرە و یە غەڕات وایە تەڵات وایە، یان چە. ئەوسا گشتی ئاسان بوو، گشتی خوان فەقیر بووین، ئەرا خوان کارەگە هەن کردن ئاسانەو کردن. دیا چن شیروایەگەی بڕنەو، طبعا لە ئاوایەگە رێبن وەلا کوێخاگە بردن وەلا، خودا ڕەحمەتیان بکە کوێخایلە گشتیان. والله مەیسە کەفنە فکرم یانە گشتیان یانە هەن بینە، ڕاستیە ڕەمز بین، پیاگەل خاص بین، گشتی دوس کەس و کار، یانە عەشیرەگە لە لایەنەوە، ئاوایەگە لە لایەنەوە، گشتی چمانی برا و کوڕ خۆیان بین و خۆشکیان بین بێن. فە مهم دی بڕیەگە، ئەمجا اتفاق کەن ڕا مەوعد، چن تەڵا سینن ئەرا هەر کەس دۆڵەمەند بی تەڵا سەن، یانێ کلوانێکی سەن ئەڕا گوشخارێ سەن، حتا بازی ژن بی لوتوانێک سەنن، وە عەرەبیش نەبی خزامە، وە کوردی خۆمانش نەبی لوتوانە، گوشخارە بی. ئەگەر وەیشی فرە دۆڵەمەند بی ئوموری خاص بی، یانێ ملوانێکی سەن، چشتی، یەک دەسێ مەلابس سەنن، شەوخەف شەوخەفەیان یانیش بەسیط بی چە سەنن، یان ئەگەر حاڵ حەسەب حاڵێ. طبعا چرپایە و کەنتۆر و هیچ شتێک گشتی نەوی، یان خاصن لە عەشایر، مە باس عەشایرەکەم، زیاتر شار، شارەتی بی چک دوڵاب سەن، ئنسان قەریۆڵێک سەن، قەنەفەیش نەوی، شتێلە سەن ڕانەو ماڵ، هادا هویە بی. ئاوایشەوە بی چک دەستی شەوخەف سەن و وەڕێگ سەنن و لاف و ئەی شتانە، مەلابس، دەستی مەلابسیش ڕا ژنە سەنن و ئەندی کە اتفاق کردن ڕووژێک ئینشاءڵە ئەڕا سوورەگە، چنە ڕووژێ تەعیین بێ ڕا سوور. هاوسایلە ئەوساگە ئەهڵ منتەقەگە گشتی دەنگ کەن، گشتی قەوم ڕەفیقن دەنگیان کەن ئەڕا ڕووژ سوور، بووە ساز دەهۆڵ و حەقیقە ئەو زەمانە ساز دەهۆڵ هەڵپەڕگە یعنی چشت خۆشی بی، کوڕ و دوێت هەڵپەڕگە کردن گشتێ بناسنە براو خوەش. سەراحە یانێ ئیمە یانێ مناڵ بیمن چیشتە دیمن یا شەباب بیمن، یانێ چی لە ئیسە ئێنە نەو بیشی من دڵپیسیە نەو سەراحە، یانێ وەل دوێتێک هەڵپەڕگە کردی من چمان دوێت خۆمان خۆشکمان بێ، ئەوسا خۆی مەم خۆمان مناڵ بیمن شەباب بیمن، فە لێوا بی، یانێ پیاگ و ژن و هاوسا و گشتێ ڕاخوان بی خۆش لە خۆشی و چین سوورە هاوردن، ئەگەر دوور بوی چن و هەنە هاوردنە و سیارەش لە ئاخرەوە سیارە بی چن وە سیارە هاوردنێ، ئەوە بی بۆ حیوانات، وە ئەسبەوە ماینەوە هاوردنێ، خڕ دانە سوورەگە نانە بان هەن، ژنە نانە بان ماینێک و پێشتەماڵ قرمزی ها فکرم دانە مل دەمچەوەی، خڕ دانە دۆر ئاوایەگە و گشتی تا مردم و دۆهڵ و خۆشی، ئیجارە دەر ماڵەگە یانی شوێگە یانی دەزرانە شوێگەی بیلاخرە و هەڵگرتەیە هاوردێ خوار و بردە ناو غرفەگە. بەس وەرژەوە دویاخر کەفتە نوا چیە بانەوە یەکنی خسە مل سەری، یەک وە قامیشیگ یاگەر وە پرتقاڵی خسە مل سەری، یەیشە ڕایە تا بیشن یە یعنی هەندێری پیاگە یعنی سڵتە درێ وە مل ژنێ وەن بی، تا قەدری بگرێ ڕخی بچوە لێ، دیە لێوا بی. ئەوەیشە یان بتوان فرە ئاسان بی. ماڵەگەی شەر بتوان غرفەی ڕا خۆی بنایە کرد، وە خەڕگ ئەرێ کرد بنای نیشتن، ڕەفیقەیلی وەلی بنایە کردن. حجرەگە ڕا خۆی کرد، وەیشە وەڕەگە وەنا خستە ناوی و ڕاخوان کارەگە گشتی وە ئاسانی چێ سەر، یانێ چوی سەنن. و طبعا ئەوساش ئایلە گشتی وە یەکەوە بین، باوگ و برا و کوڕ و یانێ مەموو، یانێ لە یەک ماڵ بین و گشت فەلاحی کردن، عیشەت کردن. ئەوەیش لە شار بی، شارەکانیش وانیشم وتم یان دکاندار بی، بەقاڵ بی، نەجار بی، حەداد بی، ویش ڕاخوان مەردەمە گشت عیشەت کردن. عیشەت ڕاستی یانێ عیشەت خۆشیک بی و فەقیری، گشتی فەقیر بین. ئەگەر دەوڵەمەنەکانیش ئەوانیش هەن بین نەکردن، وەڵا هەم یانێ گشتی چ برا و خۆش و ئەهد بین یەکترەکی لە گشت شارەکانمان. من میشم بەس خانەقین، هەتا منەلی، هەتا ئیمە خۆ یانێ مشتەرەکات دیری من وەلیان. ئیسا خەڵ خانەقین قومی درن وەل منەلی و خاسەن منەلی وەل خانەقین. ئیسە ئیمە عەشایرمان قەرەوڵس ها خانەقین، قەرەوڵس ها منەلی، منەلی خۆی شوون قەرەوڵسە، خانەقینیش ئیمە یەک یانێ فرە فرە ئەنە ها ناو عەشایرمان برا قەرەوڵسن. سرەمێریە یا ئەرکەوازیە یا کەڵهڕە یا یانێ گشت عەشایرمان مشتەرەکن، یانێ لێرە هاوەشا قومە. یانێ ئەگەر ئەرکەوازی ها لە خانەقین یا ئەرکەوازی ها لە منەلی یا ها لە شوونی تر، گشتی قومن و گشتی عەشرەتن و گشتی یا ئەو عەشایرەکانیش. ئیمەش چشتی ها بێنمان عەشایر کوردمان ڕاستی، یانێ هەن کورد فەیلی عەداوەتی لە بێنمان نییە. یا من نەیشدەفتمە دە عەشیرە بکەفنە شەڕ ئەبەدەن، یا من تەقریبەن سام 70 ساڵ و بانم، یا نەیمە بیشن وەڵا دە عەشیرە کردنەسێ شەڕ و مەشاکل بینە و ئایم کوشتن بێنیان بیە. الحمدلله و شکر ئیمە بالعکس عەشایرمان گشتی برا بینە و خوشک بینە و ڕەفیق بینە و قوم بینە و دوست بینە ئێسە لە بێنمان. ڕا خۆی یان دی ئەو شخصێک مەتەنن ژن خوازی، ئایلێ تەکوین کرد، جار بی مەتەنن ئاموزای دوێتە ناڕازی بی و یعنی وت من توامێ عەرەبی هاوشنە، بە کوردیش ما خۆمان یشن پێ نەهوا، عەرەبیش بێن نەهیە، یعنی نەبانی کرد، فە چگن ڕازی کردن یا قاتێک مەلابسە ڕای سەنن، زبون چاکەتێک ڕای سەنن، یا گەر مسەدەسێک ئەرە وەک داشت مسەدەسێک ڕای سینێ دانە پێ، ئەنی کردن، ئاشتێو کردن، ڕازی بی و ڕاخوان الحمدلله ئەم نیشتنە یەکەوە ئایلان بی. لە ناو ئەلقابیش بی، لە ناو عەوائلمان و عەشایرمان و لە ناو شارەیلمانیش ئەو ئەلقابە، مەسەلەن یەکێ حەجی بی، حەجی ئەو وەختە فرە کەم بی، یانی زەحمەت بی ڕا حەج چگن، یانی گشتێک نەتوێنست بچوە ڕا حەج، ئیلا ئیمکانیە داشت و خۆی دەوڵەمەند بوو، یعنی ئیمکانیە داشت و بچوە ڕا حەج. ئەوانە دیاری بین، باوەڕ بکە لە شارەکانمان گشتێ یەک دا 20 حەجی نەوی، یانی کەم بوین ئەوانە. دویاخر هەنی داشتیمن، مەرتەبەی تر داشتیمن، مەشەی وتنە پێیان، مەشەی، مەشەدی یانە، مەشەی مەشەدی یانە، یانە چی زیارەت ئیمام ڕەزا کردین علیه السلام لە ئێران، هەرکە چێ ڕا ئێران و چێ ڕا ئیمام ڕەزا زیارەت کرد و هاتەو وتنە پێ مەشەدی. یانە وەیشەو جەماعەی تر، بەشی تر ئەوانە زیارەت ئیمامەکان کردن، 12 ئیمام خۆمان نییە لێرە، یانێ نان کەربەلا و نەجەف و سامەڕە، هەرکە زیارەت یانە کرد و ئیمام ڕەزا کرد و وتنە پێ کەلای. هن ئیمام ڕەزا وە تەنیا مەشەی بی، بەس هن یانە وتنە پێ، هەرچی چێ کەربەلا و چێ نەجەف و دویاخر چێ ڕا سامەڕە وتنە پێ کەلای. خۆی نەزەرم کەلای لە کولیە هات، یانێ دیە کاملی کرد، خلاصی کرد، فە وتنە پێ کەلای، یانە دی مرتبە، یانە ڕا احترام بی گشتێ من ئەلقاب هەنا. ئێستا طبعا نەمەن، ئێستا بەس حەجیەکە منگە. وەیشە دی فرەو بی، ئەقرە حەجی ماشەڵا فرەو بی، ئاسانە هەرکە بچۆ ڕا حەج. لە حەیات ئیجتماعی ئەنیش وتیمن یانێ طبقەی تر ناومان دەرچێک، لە هەر ئاوایەک مەلایەک بوو، نە نظام دەراسیان مەلایەک بوو لە ئاوایەکان، ئەوەیشە دەرس مناڵەیل دا گشتیان، ئەوە دەرسیشیان خو فیزیا و کیمیا لەتی نەوی، ئەوە بێ مەتەن خوەنین و نووسانن و کاریان کرد، قورئان خوەنین، گشتیان ختم کردن، یعنی قورئانە لازمە دو سێ جار بخوەنیگە، ختم کردن، یعنی چی چشتێ، یانێ هەم معلومات و کارم، یانێ ڕاستی یانێ معلوماتیان کەم نەوە، وەک یانێ مەتەن دو سێ ساڵ لە مەلا خوەنیوک، باوەڕ بکە وە مستەوای ئیسە مستەوای متەوەسطە بی. ئێسە بە تەماشا متەوەسطە کەیم، جارێ هەسە کوڕە لە متەوەسطە، یعنی خاس نیزانی بخوێنی. یعنی خوەندن نویسانەگەی فرە ضعیفە. معلوماتی کەمە. ئەوە تەماشا کەیت و کارێ کردن، قورئان، جزء عەمە، جزء تەبارەک و ئەنێلە و خوەنین و نویسانن و دەرچگ، یعنی ابتدایی، یعنی ملای خلاص کردە وەرو ابتدایی بی، وەرو متەوەسطە بی. یعنی سا فیزیا و کیمیا و ریاضیات تینە، لکن فرە چشتە تی بی ئەنە و استفادە لێ کردن. دویاخریش کەمە کەمە ئەن بی، یعنی تطور هاتە دنیا لە عالم گشتی، لە ئیمەش لە عراق. مەدرەسە بنایە کریا، لە شارەگان گشتی مەدرەسە بی. بەل، یعنی لە شارەیل گەورا گشتی مەدرەسە متەوەسطە بی و ثانەویە بی لەتی. بەس مەسەلەن بشم تجارە لەتی نەوی، زراعە لەتی نەوی. یعنی مفروض بی تجارە و زراعە و یانە لە گشت قەضاگان بیاتە، یعنی لە گشت ناحیە بیاتە. فەوە بی ئەنە ئیمە مەسەلەن مردم هاتنە ڕا بەعقوبە خوەنین. یان تجارە لە بەعقوبە خوەنین، یا زراعە لە بەعقوبە خوەنین. و مفروضە زراعە لە گشت شوونێ بیاتە. یان وە ڕەئی من زراعە لازمە هەر لە وەل ابتدائیە دەرسی بریەک. یعنی ئیمە مجتمعاتمان هونمان زراعە مهمە ڕامان. یعنی ئیمە ئیسە تماشای چشتێ لە خوەنێک یا بەکتریەسە و ڤایرۆسە و یا زام چەسە و یا چشتێ لە علمیاتێک هەسە، یعنی ئەو قەرە استفادە نییەکە مناڵەگە. یعنی حتی اعدادیە خلاص کەی. یعنی ئیمە گشت اعدادیە خلاص کردیمن، علمی بیمن. یعنی ئێسە چه استفادە کردیمن لە ئەو قەضایە؟ بەس ڕا یەکی خاصە من بچوە طبیە، بچوە هەندەسە، بچوە، یعنی معلوماتە. بەس معلومات عام، یعنی ڕا ئەن، وە ڕەئی مە، یعنی زراعەگە فرە مهمە. فە مەدارس کریا، ابتدائیە کریا، متوسطات کریا، جا جیلی تر کەفتەو دەیشت، ئەنە وێنن، یعنی کلیات خلاص کردن، یعنی خلاص کردن، یانە بینە کادر ڕا هنەگە و ڕا وڵاتەگە و چەلی لە خارج، چنە ڕا خارجیش لەوریشە هەم بینە کەوادر هن. و ئینشاءالله جارێ تر وەلدان یەکەو گرم، تا ئەو وەختە بنیشنە خێر و گشت وەختدان وە خێر بوو وە خوەشی.